Uill, tha sinn a' dol a bhruidhinn air an taigh-tughaidh san do rugadh Betty, a-staigh an rathad ann an Tobha Mòr, Uibhist a Deas. Agus bha a màthair a' fuireach ann gu, dè a' bhliadhna mun deach i dha na taighean ùra. Taighean ùra a chaidh a thogail a-staigh an rathad a tha siud. Chan eil cuimhne agam dè a' bhliadhna a bha sin idir. Aye. 'S e, agus an e d' athair a thog an taigh, no cò thog an taigh? Mo sheanair, tha mi cinnteach, a thog an taigh. Eòghainn MacSuain. Eòghainn MacSuain. 'S esan a thog an taigh. Aye, so 's e an sloinneadh aig Betty, 's e nighean Dhòmhnaill Iain Eòghainn. So 's e Eòghainn do sheanair. Agus on a bhàsaich d' athair gu math òg, 's e 'S e an uair sin Betty nighean Ceit Eàirdsidh, do shloinneadh. Dè a' chiad chuimhneachan a th' agad fhèin air an taigh? Ò, bha mi gu math òg, a' chiad chuimhneachan a th' agam air an taigh. 'S ann a rugadh mi agus a thogadh mi gus an do dh'fhalbh mi aig 17 bliadhna. Aye. Agus 's e cruitear a bha? Cruitear a bha nam athair, bha beathaichean is caoraich aige. Agus bha e gu math trang. Bha, daonnan. Agus nuair a bhàsaich d' athair, bha do mhàthair gu math dìcheallach a' cumail gnothaichean a' dol agus 's e obair gu math cruaidh a bh' ann cuideachd. 'S bha i a' dèanamh a h-uile sìon, bha. Caoraich is beathaichean gam biadhadh agus gam bleoghainn, 's bha i ag obair air feur. Air feur 's air arbhar. Agus togail bhuntàta, mòine. Bhiodh i a' faighinn daoine, sgioba a bhuaineadh mòine dhi a chumadh teas fad a' gheamhraidh. Bhiodh. Agus bhiodh i a' dèanamh ìm is càise leis a' bhainne. Bhiodh, agus gruth. Gruth, aye. So cha robh mionaid idir aig daoine. Tha mi cinnteach gun robh thu toilichte nuair a tharraing thu a Ghlaschu. Bhiodh sinn a' buachailleachd cuideachd air a' mhachaire. Falbh tràth sa mhadainn leis a' chrodh airson am biadhadh. Agus an uair sin, nuair a thigeadh iad far a' mhachaire, bhiodh tu gam bleoghainn, agus a' falbh dhan bheinn leotha an uair sin. Gus am biodh feasgar ann, 's bhiodh tu a' falbh gan iarraidh airson an toirt dhachaigh airson am bleoghainn. Agus bhiodh laoigh air teadhair an uair sin. Agus airson bainne a thoirt dhaibh is sin. Ò, bhiodh, bhiodh na, bleoghainn nam beathaichean, an uair sin toirt a' bhainne dha na laoigh às a' pheile, nach e? 'S e, bhiodh peile 's iad a' faighinn bainne. Ah, chan eil fhios agam carson a bha sin, nach robh iad a' leigeil leis na laoigh. Uill, sin an cleachdadh a bh' ann an uair sin. Airson dèanamh cinnteach 's dòcha gun robh bainne aca airson an taighe. Seadh. 'S e. Bha a h-uile duine ga dhèanamh an uair sin. Sin mar a bha e. Aye, agus an taigh-tughaidh, tha mi cinnteach gur e, cha mhòr nach e an taigh-tughaidh mu dheireadh anns an robh daoine a' fuireach a bharrachd air 'S e m' athair a bhiodh ga thughadh, bhiodh iad a' buain a' mhurain ann an, dè an t-àm a bhiodh ann, agus bhiodh iad ga thughadh. Uill, cha bhiodh a h-uile bliadhna idir, gach dàrna bliadhna no treasa bliadhna, chan eil mi cinnteach. Aye. Tha mi cinnteach gur e sin cuideachd an t-adhbhar far an do ghabh do mhàthair taigh eile, bha a' fàs uamhasach doirbh tughadh fhaighinn, daoine a dhèanadh tughadh, bha. 'S e connlach a bhiodh a' dol air mu dheireadh. Tha mi a' smaoineachadh gun e. Bha e cho doirbh muran fhaighinn, chan fhaodadh tu a bhuain an uair sin. Chan fhaodadh. Tha mi a' smaoineachadh gur ann às a' chorran shìos san Ìochdar a thàinig am muran mu dheireadh. Agus bha tòrr obair ann, dh'fheumadh tu a tharraing. Bha, bha tòrr, ga fhaighinn deiseil airson Bha, faighinn deiseil airson an tughadh a dhèanamh. Agus am biodh Iain Nìll Duinn, am biodh esan a' tughadh? Tha mi a' smaoineachadh gum biodh, you know. Tughadh, aye. Agus mur an tigeadh an taigh a thughadh, thòisicheadh, nam biodh an t-uisge 's dòcha a' tighinn ron tughadh, bhiodh an uair sin an t-snighe dhubh a' tòiseachadh agus sruthadh sìos na ballaichean. Ach dh'fheumadh iad a bhith a' buain sgrathan cuideachd. Sgrathan. Aye. Bhiodh iad a' cur sin. Bhiodh iad a' cur sgrathan às ùr air. Uaireannan bhiodh. Aye. Agus an uair sin an tughadh. Aye. Ach chan eil fhios agam dè cho tric 's a bhiodh sin a' tachairt, a' cur sgrathan air. Cinnteach gum biodh iad a' coimhead an robh feadhainn dona no rudeigin, 's bhiodh feadhainn ùra a' dol air.